چره سختیأنٚ موقع تره قایم کونی؟ ای خوداوند، چره دور ایسه‌یی؟ چره سختیأنٚ موقع تره قایم کونی؟ شرورٚ آدمأن غرورٚ مره فقیرأنَ اذیت و آزار کونیدی. ببه کی گیریفتارٚ خوشأنٚ شومٚ نقشه‌یأن بیبید. چونکی شرورٚ آدم خو نفسٚ خوأسته‌یأنَ ایفتخار کونه و اونی کی حرصٚ مال و منال دره، خوداوندَ کفر و ناسزا گه. شرورٚ آدم غرورٚ مره گه خودا وازخوأست نوکونه. اصلاً اونی فیکر و ذکر انه کی خودا وجود نأره. خو بدٚ کرده‌کارأنٚ میأن همیشه موفقه. تی داوریأن اونٚ درکٚ جا پیله‌تره. تومامٚ خو دشمنأنَ رخشن گیره. خو دیلٚ درونی گه هیوخت هیچی نتأنه می جا سر مرَ تکان بده و پوشت در پوشت بلا جا دور ایسم. اونی دهن پور جٚه نیفرین، دوزٚ کلک و ستمه. اونی زبانٚ جیر فیتنه و شرارت لانه دأره. دیاتی آدمأنٚ ره کمین کونه. بزین خلوتٚ جا جیگایأنٚ میأن بیگونایأنَ کوشه. جیگا خوره و خو طعمه‌یَ پأیه. درنده شیرٚ مأنستن دار و درختأنٚ درونی کمین کونه. رافا ایسه تا کی فقیرأنَ شکار بوکونه. فقیرأنَ به دام تأوده و گیریفتارَ کونه. اونٚ قربانیأن له و لورده بیدی. نتأنیدی خوشأنٚ پا سر بیسید و اونٚ زور و قوتٚ وسی کفیدی. خو دیلٚ درونی گه خودا مرَ جٚه یاد ببرده و خو دیمَ بیگیفته دره و هیوخت نیدینه. خوداوندا، ویریز. خودایا، تی دسَ درازَ کون. ستمکشٚ آدمأنَ جٚه تی خاطر نبر. چره شرورٚ آدم خودایَ کوجه‌دأنه دینه؟ چره خو دیلٚ دورونی وسی بگه خودا وازخوأست نوکونه؟ ولی خودایا، تو دینی، فیتنه و غم و غورصه‌یَ فندیری کی تی دسٚ امرأ موجازات بوکونی. بیچاره‌یأن خوشأنَ به تی دس ایسپریدی. تو یتیمأنٚ یاوری. شرورٚ آدمأن و بدکارأنٚ بالأنَ بشکن. اوشأنَ شرورٚ کارأنٚ وسی وازخوأست بوکون، تا کی اثری جٚه او کرده‌کارأن باقی نمأنه. خوداوند پادیشاه ایسه تا ابد. قومأنی کی خودایَ قوبیل نأریدی، اونٚ سرزمینٚ جا جٚه بین شیدی. خوداوندا، تو ستمکشٚ آدمأنٚ دیلٚ ناجه‌یَ برآورده کونی. اوشأنَ قوتٚ قلب دیهی و اوشأنٚ گبأنَ گوش کونی. تو به دادٚ یتیمأن و مظلومأن فأرسی، تا اینسانی کی خاکٚ جا ایسه، دِ نتأنه کسیَ بترسأنه.